Lai Thiangtho sung ah, John masa lian 4, neu 4 sung ah, ka it ka ta te awng, Topa Pathian taw na kisai hi, te ne u hi, note in na hong zo uh hi. Bang hang ziam ci le nang note sung ah, ama in, note sung ah ama in om a, leitung sung ah om, leitung pan a om, om sia sang in ama lian zaw hi ci. Eima sung ah om Pathian in, a om sia sang lian zaw hi ci sia. Tua in, tu ni in tua dan sung ah, doai mangpa ci sia, sia taw na pai hi. Doai mangpa sia Topa Pathian i vawt sa hi a. Ama sung pan a, pil bel, thiam dam le, Lucifer ci na, Lucifer. Ina ci sia sung ah, kham dal ci na, mai na, ma sa bit dal hi. Nga ci na, kei ci sia ta na, Topa Pathian sia nga vawt zo ciang. Ama sia leitung ah, i leitung sia doai ta sia, doai mangpa zong, ama mun hi ci sia, i tel sa hi. Ina tua sung ah tu ni in ka son nop thu sia bang ziam ci le, ei sia pawlpi, bangma na, pawlpi kisai ka ngaisun ka. Tua sung ah pawlpi kim sung a sia ngaisun. Ina tua kim sung ci nai tua ko, i ki dok ki tua. Pawlpi ci sia, i tang sia sia, tua bai su ya. Tua bai su tua kisai na ning de a kal sung ciang mo na tua na, na siang ton sia sia tua ma bai Satan hi. Sia thu tua sung ah, Satan in ama nam tactics tampi tak hong zang hi, mi free la tampi tak hong zang na. Tua sung ah a masa pi pen a, kiniam na ma ngei hi. Ci lai ci dok sung ah, zam zam tu dong, ci dok ma pai, hong tai na, hong tai na sia sia nam ma pai ci. Tua sung ah, ci pen nam ma sung ah, a masa pi pen a, kiniamkhiak na sia sia mi pai tung pan na bo sai. Kiniamkhiak na hi na, tua sung ah a masa pi pen a, tua sung ah kum ti te zong Western ngam ta po en lang. Ama ti le ma ti ko le pang ti lang ko lawng maw. Ma ti ma, ma ti niang tu, niang le dawn hi zong na te am ko sung kicing sa hi. Te sia sia, kiphatsak na khang sak le tua ma pai na sia hi. Ina leitung bup nek le dawn tan, tua na thiang bo kicing na, tu mun sia sia niang. Ei ta pi lo sung hong hi ngawl. Arab te sung ci hong ngawl. Ciang in Jews te zong le tua pai lai. Tua ciang in leitung bup, ngam bup hong na au bel a ci sia sia, Arab te. Te sia sia ama te pi na, ko ta pa na po lung. Kicing te. Tua kicing na hang ko mi na, pawlpi sia ko sa ngawl. Ina pawlpi bawk ne do bawk na sia. Ina Germany ngam ah, lawp de kha ngam ah, sia na ci. Ko Germany ngam sia, bangma kisam ngawl ta na, de in ko tu ci. Ina ei mi te ma. Ina te sia sia la ma pa ina sia ngam hi. Tu ni in ei te sung ko, u le nau te, i nuntak na sung ah kicing na kisak na, Pathian na bok pa zen na de, tua na pa zong sa ni mi ci su ko. Bang ziam ci le, kicing sa lai ta, ki po maw le. Ta de i buaipi bel sia bang ziam ci le, ni ta po na i ta po le, ti i bil ting, i hi zo, na ti ci ken ki buai ki. Ta sia sia, i buai lai tak na, te ting sa ko hong kicing hong le, kicing le zong, buai nawn ngawl pe zong maw ki ta sa ba ki ci sia. Ina ama, ina humility tia. Ning te sung, ning te am po sung, ta bi lo te sung ah, tua kiniamkhiak na. Cim sia sia, doai mangpa in hong lau sak. Te sia nei le cing na, ma sa tu dal pawlpi sung ah ki am na, pawlpi ko ma cing nawn ngawl. Ina te sia tu ni in, mai su tu na. Tia na, a ni na, kipawlkhop na pumkhat hi sia sia, doai mangpa in langpan. Tua sung ah, ta pi lo sia tua ta na tam tua ma, sia thum bang sia, World Council of Churches sung bang sia, dil di bang pum sia hi. Ina te sia, leitung bup pawl ta tawng hi, eima pawlpi sung ah hi zong, eima sung ah hi zong, te na pawl ma sung ah hi zong, na ngaisun na. Pawlpi a kikhen ciang, ma bang kikhen ciang, ci sia. Te sia sung ah, su ni ci ci a. Pumkhat i suak a sia sia, doai mangpa in hong sim hi. Ina eima ti ma ta, te lon nei ngawl a, te sia hong sim ni ni, doai mangpa in hong sak ni ni, tua pawl kikhen na ci sia. A tuam a tuam te la, innkuan sung dong ah, pawl kikhat dong a tuam maw le, te na kong ah, te sung ah hong te dong, te la maw. Tuni in, mun khat sung ah kum khat hi ngawl hi na sia, bang hang ziam ci sia, Topa vai nasep na hi. Ei zong i uk, zong i ngawl, tha tu ei in, tuni in, ei in Topa vai nasep sia tua na, khan na. Topa Jesu a lutang hi na pawlpi, a suk thok na vai ta hi. A suk thok na hang ci vai ta hi na sia sung ah, mihing te ma hong zang. Topa Pathian in a ngam khanto na tu in, mihing te ma hong zang, hong zang nuam ahikom in ni te tung tawn in, to te na le tung tawn in vai vawt ci. Mihing ma hong zang, hong zang nuam, hong zang thei ngawl na tu a lang khat pan in doai mangpa in hong zang. Te sung ah kipawl thei ngawl na tu a, hong kikhen tuam, kikhen sak in, a khen tam vial le, te zang in ama in hong zo vial. Kilom vial le, te sia doai mangpa in hong zo zo, tua ahikom in, ni ngai sia i unity ci na, i pumkhat na, lawm khat hi na sia bo sua ngawl. Bo sua tu ziam ci sia, dong na sung i ciah dong i tuak i sam hi ci sia. Ci na, thu a, khong dong i nei ci, i kinial ci. I kinial sia, i kinial hi ciang in, i inn sung ah ki om hi. Tua in Siyin mi te sia, i khang in, lai in, kitawm hi, kitawm, tuan lai kitawm ciang in, kilawm bek hi. Ni khat ve lai in, i pa te i pu te hun khong in, thu neu bek sia te, lawm le lawm kitu bang kitu, ci in kihau, khua le khua khat sung kihau, ci te po thu kinial. Kinial ci na vai sung ah thu pai tu ci le, amate kikum bek, te tung te dim ah, thu kikum bek, thu kinial hi na. Siyin sang phatna in pai ka leng sia na te dim ah thu kisit. Thu kisit sia na tu, Siyin sung pasal te ma, khuapui te ma, khua ma te thu kisit na. Tasia sung ah te dim te lam, lamdang hong sa mama. Bang ziam ci le, te a Yangon sung ah, kihau ngawl kinial ngawl a thu kinial ngawl sia. Hau sang ciang a kinial, tua ngawl te. Tua buk khawng ah kiphi hi ci. Tua buk khua kiphi ngawl a neng sia a te tu man. Tua te khau bel te za tu ci te in thu khensat. Khensat tua te ka ngaingai ci sia tu. Tuni ta i ci te zo lamtawn tu maw, maw to lamtawn tu maw ci pai ci. Tua in, te ci sia i pu i pa te dang ni te. I inn sung ah thu sia thu hi a. Tua in, i lungkhat sia lungkhat. I pawlpi sung sia, tasia, tu i inn sung sia bang in, sia, i na ngawl tu. I na tasia tu la ta. I kikhen na, ci sia khen tasia. I ma sung ah, thupi mama, i na, tu nung hong vawt ci bang ma in, note, tua kote, tua ci te po. Tua te pan kipan hong piang tawng, tasia doai mangpa hong sak na hi. Na tasia nung cin tabang ni ngai le, kikhen nuam na cin. A tuam ci bang cin ni ngai le, tasia Pathian sung pan ni tabang tawng piang thei cin sak sia bang ni te. Na tasia, tuni in, thu sia thu a vai, ciang inn sung ah pe pung sia te. Tasia ama pian na, pian na, sua na, tua ci sia, tuni in, ka sa, ci in, a thum na, lungdam na hong bo sak hi. Doai mangpa in lungdam, i lungdam tu khat hong lungdam sak. Lungdam sak ngawl ciang bang piang ziam ci le, cim piang in hong piang sak. Hi sia bang ka pau sai kawi hi le. Doai mangpa in sai kawi hi le. Tuni, i lungdam tu khat hong lungdam ngawl ciang in, pai tek ciang dong in, tasia in hong nop set ngawl ci kikhawm ngawl. Hong paupui, siang tui kung po, paupui ngawl, kikhawm ngawl, tua ci te khawm ngawl, vang khawm dong ki nei. Te in thiam bo sia, i lungdam tu hi le, kimu ciang lungdam tu hi le, kipaupui, paupui nuam le, ma paupui ci na pi. Tasia sung ah i kal sung ngawl in, tasia in paupui ngawl, na paupui ngawl, ka ci te ki pa sa a pai, tua ci te pawlkhawm i sung sia ah om thei tu bek. I pawlpi kong sung, tak sia, kilungkhat te, mi te khat bek nuam na, khat na pi sia i om ngawl sia, te pang ahikom in, kikhen na, doai mangpa na sia, i pawl te in, doai mangpa in lungdam na, i kum te sia hong masa pia ma, i ci sia, tuni pawl. Tuni, khat le khat kilai, kido le, kido lian le, i hi sia, tua hi sia, vai ka na, tasia doai mangpa maisia na hi, maisia, maisia, te doai mangpa maisia na sung ah, ki din ngawl tasia, te kibel, tasia. Tua in, sung sia, sung bang ma in, Vietnam ngalkap te sung ngawl, om sia. Vietnam ngalkap te, om sia man, America te. Baltimore sung om zong, Maryland sung na. Zomi te, eima Sizang mi om, Zomi te khat le khat ki tamtam ki khen ci sia. Ki khen sia a kam hang le maw, bang hang ziam ci sia. Tua sia a kam hang hi zong, upna hang ziam ci sia ta kan ta hi la wa hi, wa ta na ki khen te sia sia. Pawlpi khan na hi maw. Na pawlpi te sia sia, a tap tap te sia. Tam tam le ha hong yong ci ci na si. Te sia sung zong wa ta na, a ki khen keukeu te sia sia. Wa ta sia, wa ma wa sa, dinmun sia sung ni. Lungkim thei ngawl, lungdam ngawl. Pawlpi khat sung omkhop sia sia nuamsa ngawl. Tua hu na ki khen. Tua sia hu na nuamsa ngawl ciang na, mun tuam ah om a ki khen. Ciang na, lampui te zong, lu sia te po khawng zong na, a po kai khawng. Tua sia ei pawl teng, eima ki nai teng, ci na, ciang na eima upna ki bang teng, bawl le, eima kam ki bang teng, ci bang ki khen. Tua na tua te ciang, ko sung sia sia tu ni na, doai mangpa i nasepna i ci sia ko. Doai mangpa i thu sang le zang na ni na plen tu sia Topa Jesu thu sang tu na. Ei pum khat ni sia Topa Jesu sung i ci sia ko, ko maw la. Khat leveu i biakpiakna ci te sung sung ah. Tu na, in da tu sin kong ka son bangma na, doai mang ci kong wa, doai mang bia ku sa ke sa na le le, tua sia sam ma tu na hi. Ama no tan ri, tawntung tu te hi a, ama pau lo tawntung te hi a, ama min lo tawntung. Jesu i min i so, do sang na, i doai mangpa in ama min lo tu si te zo i ci. I bangma i lo hong zong tam te tak hi. Tu ni na, Topa Jesu hong kom na pum ko i na tu na, Topa Jesu min lo tawntung tu hi. Tua bangma na, Topa Jesu na hong son, Topa pai bek cen zong i hong ci khat sia sia. Topa Jesu min taw na thu na ngen vun ci sia tua sia suma pai lai. Ama min mama zong i lo sia, tua sia sia tu hi. Tu ni na i, su long min na maw ci sia sia Jesu min lo maw pai le ni na. Tu ni na Jesu min i lo sia na, doai mangpa, leitung nuntak lai na doai mangpa sila te sia sia, Topa Jesu min i za ciang na tai i ci bangma. Tu ni ei zong, tua sia vang letna tu ni a kap son pumpi kue, i yong na tu ni na Topa Jesu si sa, ama i pumpi ci sa a pao kap te, to tam te, sa na. To pel tam na tui na hong siam te ci sia, hong siam ci bangma pa i ci sia tu ni taw. Tua na, tua sung ah chu Bible khat sia, ki khenna sia, sung ki khen pat sia sia, i ngaisut na, eima i manggen perspective ci le, Topa Jesu taw khat sia sia, i ki bang na sia. Tua sia eima sung bek ki ding nuam. Tua sia i tai le ci bangma ki niamkhiakna om na maw le kom, eima sung ki ding nuam kom na. Tua sia sung ah, eima bek, eima sung bek ah, eima bek ki ding nuam, eite sung ki khenna piang. Tua te sia tu ni na, i u zong i kon bui, ei zong na doai mangpa i hong zolna sung ah, ama i zin na sung ah. Topa Jesu hi le, ama zin na zo zo ma ei hi le zin na. Doi kong, ya, la jing dong sung ah ci bangma na, nangma i sung ah om ci a, a po sang om ci sang yin zong ma yin hong ci sia tu ni ko. Nangma i sung ah ci bang om ci, eima sung ah ci bang om ci. Topa Jesu, Topa thaciang. A om hi, i ci sia sia ko ko ni. I sung ah sia zong, a zo, ma ziam, ma ziam ta ko na sila i mong ci sia sia, i Topa Jesu le Topa thaciang taw, tua ci sia, i sil tu, tua ci sia, i kon lo tawntung tu, te i ci sia. I ko i. Tua na, a li na, a ma den commitment ci, i sia khat ci maw, eima ki-apna, i ki-apna, tua sia sia, doai mangpa na hong susia nuam. Na hanciam lai tak, na hanciam bel lai tak, na um bel lai tak, ciam ciam na ciam ciam. Tua ciang na hong susia i doai mangpa in. Tua sung ah, tua ni, khatveivei sia, ei hi zo ki sa, hi zo. Tu ya pe lo ya, ci sia ni kiam. Hanciamna om nawn ngawl thei. Ei za ciam na pe lo ya, ci ko. A khangto zet tu nang a i sung mo na, i omdan sung ah, tua ciang zong i na, eima tan mai na koi. Tua sia sia, ba ma pai, a ong nasepna a lian zong. Tua sung ah, lungkim, Pathian sung ah lungkim bang ziam, lungkimna. Lungkimna tu kal sung to do, zong, ciang dong ci wa, ci ciang dong na, lungkimna. Ei na tu lai tak, ei ngaisut tu thu phat sia sia, mui siu wa te bong. Mui siu wa te san te hi. Mui siu wa te sia, mui siu wa na ngai ta sia lungkim, lungkim pe wa tua ciang dong to ma te. Na dang sung ah, tu ni phat sia sung ah, ne suk ne sung ah. Lungkim ci ciang in, ama taw mawng sia na. A phat sia tu na ngaisut na, te taw lungkim zo, taw hanciam na, ci na. Commitment ci sia. Tu ni in i sep khat ciang in bang ciang dong hi. Sung ah, biakinn sung ko a, i kia Nipi ni, biakinn i thet lel sia, ciang Nipi ni thet ciang dong khat vei, bangma zong man ngawl, ci ki lel, bangma zong, tan dong kham ngawl, ci thong a kong ma sa te na tapidaw mawng. Ahizong ciang in, eima sung zong, biakinn thiang ci sia, a thu a thiang le. Ama biak le sung zong, kim na man zong, man ngawl ci te po. Le theampo sia, ei hi thiangtho tapidaw. Ni khat sung in, vei khat vei thiang po lang tapidaw. Khat veivei zong, thiang zong po lo thong le. Ci na zong sia, te sia tua ma pai, nasep na ma pai. Tam atang ci sia zong, tam sung zong om na, tu ni, Pathian po, ama taw fellowship om hi ci sia, taw, commitment te po lang te ci sia, i te la la mawng, ciang in, i pau lap la mawng. Ei sia pau lap tam tatak ma ki nei hi. Ki ci hi zo tua, ama om, bang appointment nei, bang nei, ci ci, tam po. Ci sia, thupi hotel ah na pau lap in ki zong taw. Hong, tapi te sia, taw bang hong te, ci. Ciang in, tu ni in, pawlpi sung ah, ki zong na, om, ci. Ki thinkia hun tam zaw mai. Thinkia hun tam zaw mai. Te lai tak, tu ni i thinkiak na sia banghang ziam ci sia, pai ma pa pu pa hong pai. Ama po tong zong, a lungkim ngawl, tam eima theampo zong pai ma pai hong vawt, a lungkim thei tu le, tu ni lungkim na tu sia bang ziam ci sia, eima tu pa tu ma zong i dok ko. Ciang in, a thupi bel sia, tu ni ei sia banghang ziam, i pai ziam ci sia. Te sia, Topa Pathian in calling ci a, hong sam hi. Le Topa tapidaw hi in min tampi kum ni. Hi in i tapidaw khawm tu, Kawlngam pan in, Zo ngam Kawlngam pan in. Topa Jesus in, te sia, tapidaw ma in hong sam hi bo le kei hi, kei hi zo ni. Kawlngam bup sung ah, te a tam ni te sung ah, Topa Jesus in hong tampi kum. In a te sia Jesus ma, ei ki he ngawl le. Ei sia a ki he tu in Topa Jesus, he tu in Topa in hong sam, Jesus in ki en a, tapidaw ki suak, tu ni ki suak. Te sia, tu ni tua ama hong calling hong sam na sia tu ni in, eima mimal tua. Thiangtho sung ah, ama hun lai sung ah, Lystra le Laodicea te. Na up masak lai bang in na um vun ci, tu ni upna mai ko up. Leitung vai sia, te sia na dep sak ma tua, tu ni in i upna sia ma et kik kul. Pawlpi sali te sung ah, a na up ngei na bang in na um kik vun ci. Tu ni i upna sia, i pu i pa upna sia ma ma zong. Amate hun lai bang in, vawt sia tuak tua, i na hau sak tua, a bang in i lam zong bo, vawt sia sak tu le, tu ni koi ziam ci sung, i kok mawng tu, i pu pa te hun lai in, amate ki piak na sia taw, commitment in, i commitment sia, tu ni in koi sung koi tu ziam, tu ni Pathian hong sap sia tu ni, hong ki kok le, ama hong ki kok le, tua ma pan hong kam tu tua ma, tua sung ah, a bul a kok bel tu sia, Pathian kammal tu ma i din tu le. Pathian kammal taw tu ni in, tu sim in Laisiangtho i sim ziam ci. Ni khat vei vei, te khan sa bang, Laisiangtho, sam sia kong te ma sia, sam pa tam te u bang ci. Ahizong thupi bel sia tu ni, taw bang kammal bang i sa ziam. Bang i sim. Bang ka na, ka sia hong paupui ziam ci pai, bang alian zong, i alian ni sim tua. I sim zawk ciang in Topa in hong paupui. I sim man le hong paupui ngawl vei. Ngaisut thong sa, piang Laisiangtho ma. Taw bang in tu ni, sa la la i pai ci bang ma ni tu pa tu ke kero na tu in, ka kam ah, na kammal taw ka ki dim ni ci bang ma. Tu ni in kammal ka ki dim taw na tu ko le. Tu ni zak sa ngei na sia na i pai sia mawng la. Tu ni i pai sia sa. A thupi bel ma na, i ki piak na le. Tua ama tua ki a na ko pai sia thupi. Ciang in kham bo la. Ni sia son sa tam zo hi, ciang in tam zo son kong nawn zo hi. A kham bo la. Tu ni nangma le nangma, tu la nang pan in hong vawt sak zong le sia. Na thinnop na sia hong vawt sak. Thinnop na peace ci sia. Nyein chan ye ci sia, na, te sia thinnop na sia. Tu in, na thinnop ma na thin nim sia. Te sia tua ma pai hong vawt ing le sia. Thin nim om in a bangma hong thin nim sak. Thin nim ciang in, mipi te in, mun thum na, na ke na, na sia ni, tu ni ciang in nuntak na sia te sia na. Tu ni in ki man dong ciang pai lai, tu ni nungta ko, tu ni in, a pa po in nungta ko. Tu ni in a ze ni ah, i thin nuam bua, ze ni dong ah. Ze ni ah tua sia, tua sia lai na bang hi, tu ni tua sia man nei lo pai, ci sia in i thin nuam. Tu ni in i nuntak zia te thin nuam bua a om lai ta, bangma ki vawt zo ngawl. Na vawt pi sung dong ta bangma, bang hi. Tua te, zingciang dong i sung lo. Zingciang sia ei khut sung om ngawl, Topa khut sung om hi ci a. Hong ci thon tu in, Topa in hong remind thon tu hi. Ei, zingciang Topa ap zo om lo. Ahikom in tu ni in tua sung ah, ze ni hong thin, ze ni bang hang hong thin, bangma sia zong. Tu ni in thinnuam ci te, i thinnuam man te, tu ni Topa tung ah tu ni in a mai ah sia zo, ci bang ma in, kong pia, thinnuam nei in, ci bang ma. Topa thinnopna sia tu ni in i ki ngen thei le nuam ni. I nget sia hau le man tu nget, i nget in, tu ni in i nget tu sia i thinnop sang ma i ngen. Tu ni in hau, hau tu ma ci in, i ngaisut sang in, i hau i man in, tu ni i ni sun po ta, thinnop tu Topa i ngaisut. Tua ahikom in tu ni in i thinnopna tua sia bang kisam ziam? Thinnop sia Topa ma kisam a, Topa ma, Topa in thinnop sia ngen thei le. Bangza ta in i ci sa na zong, i kap zong, i ka le, i thin ngim ka le. Tua ciang in, tua i ni ta zong, tu ni in, tu ni Topa tung ah hong ngen ta vun. Ama tu i ci sia, tua sia leitung hauna sia ma. Tua ta in i ngen thei in, ngen tu sia pumpi ci le sa atu, lo ka taw kisai theampo sia ngen. A thupi bel sia Ama i peace of mind ci a. Thinnop sia hong pia, a thupi in, bangza ta in zong i haksa in, tua sia, thinnop sia Topa in hong pia thei, hong pia thei nuam, tua in ki lungkim le sia ki nei tu hi. Topa in hong piak a thupi bel sia thinnopna sung pan in lungkimna hi. Lungkim zo ngawl hang in, pa ci nei te la piak sia ki en pui. Tua sia pan kipan mawna pun sia, ci bang, tu ni in. Ciang in haksa ci, ci. Haksa, tua sia ki ha na, hi ta zong in, tua sia haksa, tua sia. A ki kiam thei lo lawm hi ci sia zong, tu ni tua sia, tua haksatna sia zong doai mangpa i nasep. Zeisu in ni in kong pai khop, nam li om a. Kiniamkhiakna, tua ciang in kipawlna lalsakna, doai mangpa i nasep. Kiniamkhiak thei ngawl thin sung hong om sak. Tua ciang in kipawlkhop thei ngawl na pan in, a tua mi in kong khen tam. Tua ciang in i lungdamna te theampo sia ama in a thin kiamna hong vawt sak. Tua ciang in commitment ci in, ki-apna hong bei sak in, ki-apna sia ki om na. Tua ciang in a khakbel ciang in i lungkimna, thinnopna, tua peace of mind sia doai mangpa in hong sut sia. Hi te theampo sia tu ni in eima i ki nging khol thon tu, Lai Thiangtho sung ci bang ma in. Doai mangpa vawt te theampo na zo tu in, na ngalvan theampo sil un, ci. Tua ngalvan theampo sung ah tu ni dal sia, Lai Thiangtho i ci sia. Tua Lai Thiangtho taw a kidim sia. Tu ni in Lai Thiangtho kammal, tua sia taw kidim sia thinnopna tua sung pan in piang. Tu ni ma ma in i man, i man san ta, tua sia. Lai Thiangtho sung ah, Ama kammal sung ah tu in, Pathian kammal sia, tu khat pan in, khat ni Lai Thiangtho Pathian kammal tu ni, ni ngen le, tua sia zong ma. Tu ni Pathian i mi theampo le, khat sia, tu nung dong lai, lawm te in, Lai Thiangtho sia hi tu ko om bua ci, om bua, a ko le ko pa, hi ka tam in, Lai Thiangtho hi tak hi. Tu ni, tabang vai sung in, Topa i kammal sia, Ama kammal tak ma hi ci ni, sang hi ci sia, hi ci sia tu ni in, tua in phawk hi. Tu a tom no sung hong hanthawn ni. Topa in khat sim tek tung ah, Ama kammal tung ah ding ton tu, Ama tung ah, Ama kammal tung ah a muang zo tu in, khat sim tek tung ah Topa om pui tahen. Doai mangpa i za kan hong vawtsiatna te theampo a nial zo tu in, Ama kammal ngalvan te taw kidim in khat sim tek Topa in zo sak tahen. Amen.